La EPSI Anas Wayuu te recuerda: las sales de rehidratación orales, más conocidas como suero oral, son preparados farmacéuticamente y se utilizan para compensar las pérdidas de agua y electrolitos que se producen en nuestro cuerpo cuando sufrimos procesos como diarrea y vómito, siempre evitando así una posible deshidratación. No olvides usar las sales de rehidratación orales cuando lo necesites. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü kanüliakat suero oral süpüla wayakana, jujuittüitpain tü shakaalasükat nüle'eru'ujee nütalu'ujutkat kasa sünainjee, sünainjee eiijaa otta sünainjee eetaa. Ji'rüle wane'ewai jukua türa müliale jia jünainjee tü a'ttaakat jümüin, jaa'inrapa jaa'injapa jüpüshua wane'ewai jukua süka jamüin, watta jaalii tü shakaalasü watalu'ujut ojuittikat müin aka weiitüle otta weetüle. Aja'ttüsü waa'in, motsüsü waa'in, che'ojaaka aka kee'irekenütüin jüka türa kanüliakat suero oral münüin, süpüla waa'inrüin shia wepialu'u wane'ewai wakua. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.